Kumutwe, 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 kumutwe. Valunda, Valuvale, Vachokwe, Vambunda, Vakangala, Valuchaji, navosena vaze vakakwivwilila mwane, lilimi lyavakachinyama chamukwamayi kasongo wakumanyima, lilimi lyaLuvale, ngana ngwami mosena. Ngunamitambula namavoko avali, navosena vaze vakakwivwilila mwane ndangwishi jaLuvale. E mwane ngwafwelela ha social media wakufwanisa nge Facebook, YouTube. E mwane nakuchisaji ku Radio One ngwafwelela, hamwe nahamwe Sakulinyenga mwechi kumwivwa, ali nakutotoka ndangwishi yaLuvale nakutwala chisemwa kulutwe. Ngwami mosena mwane ngwamitambula namavoko avali. Ha YouTube, vosena vaze vechi kuyanga nakutala ha YouTube, ngwami ono chachinene kulinga subscribe, kaha hakulinga ngocho, vyuma navyenda kanawa. Chakuzeneka kwenyeka lwola, ndangwishi yetu yalikumbi lyalelo, linakwenda ngane. Ngana ngwetu, kusema chakapeza, vana navakamukava munyima. Ivo tuvulafula ngano japembe wona vetu mbanda alume unasango munachiza ngombe atujili umba malonga mujanyo, mujanyo, natwenenga tumasoji, natwenenga tumasoji. Chimbanda kechi kulya shima yamatamba, shima yalupai kuyokayoka, malonga ivwenu, ivwenu, lyaya, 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 kumipepe nikumili, kumipepe nikumili. E mwane, kusema chakapeza, vana navakamukava munyima. Kulumbununa mazu nazachisa mundangwishi. Kapeza, chipwe ngwetu kusema. Kusema mwane, pwevo nalunga, vavaze. Makumbi avali atatu pwevo kuputuka kulisajila. Makumbi avali atatu pwevo kuputuka kulifwijila. Mutachikiza ngana ngwenu ou mutu nemana mujimba we. Vaze vamona ole, vamona ole ngwavo ou mutu nemana mujimba we. Kaveshi kumwamba vene aze koko. Oloze nakupwa ono kusanyika kaka yenyi mba uze vene nakangana. E mwane amona ole, ikiye mweza nakumupambila meya chimenemene haze hatulo. Ngwenyi unajimo, namutamuna nayi. Kaha unaomba mwambe tuhu kweseka nachisemwa chaLuvale, mba mwambe tuhu ngana ngwenyi unajimo, mwaka unamutamuna nali mulongo wauchi. Oloze nge nganda wechi mutamuna, ukalu. Kaha mwane, kutwa muzenge muna ichi lyehi. E mwane tukweji, e mwane vatanu navawana, kakunawo, yauze, ali kuvifungishi kuvisambo, chindende kaha mwana chwe, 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 chwe. Myaka ino, kakunawo kutwala kuvipatela. Eyo, kusema. Kapeza, kaifwo kamwaza, kakiko mwana nyama nge kasumbi, oloze ikiye mwane kapwa kakanyama, kaze katwama nachimbalangachi, kayoya mumeya. Kapeza mwane, kuli navambungwe, vaze vakuli ngoma matupeza vavanene. Kaha kuli mwane tundende, kaha mwane ngala tuze. E mwane, tundende, kaha kuli naaze amanene ngala mba wapagala mapagala kuvundula chijiva. Kuli atangala mba kilikichi, chipwe kwasa mumba mba unazame, ngwe hamwe mungu wakupapa chako mwali kapeza mwane. Kulivumbula mwane kuya kulichavili yamundeho. Uku, uku, uku kulipazwa muchimbalangachi ivwe yatwama mukachi mwane. Wavwaha jindangwishi ngunavuluka hali kapeza, kujivuluka mwane mutonga mbetsa sako. Shanga hote kutongo tukapeza. E mwane, kusema chakapeza, vana, nge omu ngunamilweze lyehi kusema, vana mwane vaze, vana vaze navafuma kuli chisemi. Munyima, uze unafumu lyehi, kuze ngwetu kunyima mwane. Chipwe makumbi, aze makumbi, nge mwaka napalika lyehi, aze makumbi kana unomu ali kunyima, ngwetu kunyima. E mwane ngwafwelela, kapapa kachimbo kafuma nyama chiwe chafuma mulonga. Soka kachishoma kula nimachisele, kusema chakapeza mwane vana ngwavo navakamukava munyima. Ngwafwelela omu natutwama. Auze kapeza nge mwamutachikiza kusema chenyi mwane. Ayoyela mumeya. Oloze, ikiye mwane kusema chenyi. Asemena mwane kutunda. Kuvanga akanduke vene ayenga kana kusemena kutunda kuze. Muusekeseke. Ko mwane nakusemena uze kapeza. Mwakanduka, kufuma mukalwiji kwatula chana, chipwe muchijiva. Oho, yauze kupukula. Kuli usekeseke. Pulutu, pulutu, muze mumavu. Kuseza mwaze masanga chipwe ngana ngwetu maulu. Oho, kechi kutwama cheka nangwenyi nguandamine, mangana amasanga ami nguachikize. Uze usekeseke ukiko mwane omu nahatwila kaze kamusana. Uze usekeseke ukwona kuuchikiza aze maulu. Ikiye kapeza, kuseza mwane mwaya kapeza, mwahiluka kapeza, ngwanja cheka ali kumeya. Kapeza. E mwane. Kechi kusaka machika dangu, kanyi ami nyi ngunaseme maulu, shanga wangu wate kuvandamina mangana atetuke nduma mwane. Kuseza kaike, kuseza ikiye. Kapeza. Vana mwane navakamukava munyima. Aze maulu aliteleke chikuma namusana afwenga. Oyo mwana ikiye nambili chizunda. Oko mwakahokukila mainji ikiye kananga kanyineko. Auze usekeseke ulameka nawa aze masanga. Oyo mwane ngwafwelela ikiye kavitachikizeko. Musefu wena ichileko, avumbule aze masanga alenga. Ikiye mwane kuminanga kana chauchachi kalo naseme naseze kaha. Kusema cha kapeza. E mwane, shanga ukapeza muchima wenyi ikiye katwama kana nakushinganyeka kana ngwenyi, ami nyi ngunaseze, ngunaseme, kangwandamine ngome chikulinganga vakwavo vamunanduma mwane. Ikiye mulimo wenyi mwane, sema kaha kuseza. Vakwavo tunyama vosena mwane nge nasema mwana hingana hingana nge mwatachikiza ngwo fwoya makumbi antu nakuvimona niba, e mwane, havisaji vyamivumbimbi. Navana vanakulama, vana vanakulama, vana vavo. Kawa mwane nge naseme kawa kapuputa oloze vaze vana navapwa tupuputa, oloze makumbi avali muze mulivungu mwavandamina kwanga vanatono. Hazanga uno kuya kwimbo himwaya kuze kwimbo. Anakuvanehela vyakulya, kajila, chombo, ngulu, anakuvasaja vyakulya vize mwaya nakumbata kuze kutono. Oloze mwane kapeza semeso yenyi novana venyi vauchi. E mwane, kufwanyisa ndangushi yetu, kusema cha kapeza, vana navakamukava munyima. E ndangushi kana yinakuya kuli vakweze vamalunga myaka ino. Vakweze vavavulu muli tupeza, semeso yenu. Vilinga vyenu mwane vyavipi, tupeza yenu kamwe chuma twambwe ndeko. E mwane, kumbata kamwe chinakuzanga kumbata mapwevo koko, mwane vajike, vanalinyela kapowe. Eyo vana muze mundandanda vanakutonda malo, vakutonda kusomboka. Oloze uno mwene mwamupi, kamwe chinakuzanga kukungana ngwenu wamwe mumbate, mangana mukaseme mumeso aKalunga, lunga napwevo vanatwame vali nakulela vana vavo hazuvo akanda, nduma. Enu kuya kukambwa mukasembako, cho ali jimo kuli ou. Enu eleka weche kuzanga, kawazangile koko ifunga vijiye kuli hichi yakanga ufuku nono utala vize vili muze muchifunga. Kutachikize ngwo amu navikeza navana chiku. Nge unamutuchika lijimo, muya lunga, muhiluka lunga, kukakukwata nakakahangengu. Hamwe mwitavila veni, oloze kutwa muze, seze ngwanja kuyala kutwama kuwekana mangana ukwa kaha kocha uchi. Eli enu tupeza, muli nakutuyanjisa. Nge unaseme mwana, watela kuhaka kumangana. Kwivwa ngwo, ena kuti, o chiteta, o chiteta ika chinakumbata ngwo, chiteta kapeza uze, nyi kusema cha kapeza nyi ngwo chiteta pamutumuka. Uze unamono ngana ali navana myandanda oloze, mwaya kuno mwasema mwaseza, mwaya kuno mwasema mwaseza. Kavahaka mangana navana venyiko. Kapeza mwane uze mutu kana kapeza. Kusema cha kapeza mwane ngana ngwo vana navakamukava munyima. O muna vakatwama vanamulelela, vanamulelela, vanamulelela. Vaze vana uno makumbi ano ngwo munakufwa ngwenyi ngwakutonda ngutale tata, ngwenyi tata atwama kuli. Hikuputuka uno nyi kuneha, e mwane, kuneha mwane, kushupa uze naye ela, kuti ngunakutonda ngwami tata. Vakwetu namaseu. Hamwe lize lilunga ngwangwangwa kukicha kuze, ove mwanami. Unesha nge ngwo yami yami iso, yami yami ngwakusemene. Ove ngwakusemene. Mwana, kachi ove tata wangusemene, kaha washwasa kwiza koko kuno. Ove, mimba yove nombi yapwa. Oloze chipwe ngocho, mijimba yetu mwanami tata yayinene. Nenda tuna tushikimina kumitanda ako. Kumana, mweka mauchi, ngunakuwanene mwanami. Yo ukalu hauchina uze utwame. Kusema cha kapeza mwane vana navakamukava munyima. Vanakulelela ali he kuusekeseke, vanakulelela ali he mwane kuli auze pwevo wahanyine jimo. Kutwa muze kuhichi hakuze kupenge nakumbata uze mwana. Chapwa chachipi enu vakwetu, tulelenu vana vetu, nge unaseme, unatesa ngwe manyinga ove. Lela. Kanda useza kuja nge ngwo yamanoka, usekeseke ukulelele, vaze vana, vaze vali hamembo vayande. Chikiko chamakumbi ano mwane chinakaluhu. Shanga okusema cha kapeza, vana navakamukava munyima. Chapwa chachipi, yetu vatu, tumbatenu mapwevo nge munamono enu malunga, vakweze vamalunga, mbatenu mapwevo, mangana mulele vana hamembo. Shite kusema munakuja kumbwambulula vichi, chapwa chachipi, kusema cha kapeza, mwane vana navakamukava munyima. Angola, Zambia, Congo, Zaire, Zimbabwe, namafuchi osena, kwivwilila ndangushi jalo, kweze lukashinga sakulinyinga, e mwane ngana ngwami yamwoli ngana wawawa.